Klaun ta balay, ita Truku o pnaah ta bukuy Truwan nyusan Nantow. Nkala ta dgiyaq Klbiyun ni tmabuy ta Yayung Paru, dhuq ta nklaan hidaw hini. Kana Truku ga mkuurus mniq Karingku hini kana. Bsuring, Malibasi. Ida ki kana. Mqaras nami balay, miyah nami mtqita smiling sunan hini Kimay. Prajing ta ka sayang da ha. Ima ka ngahan su? Kimay Wacih. Kimay Wacih. Wacih, Kimay Wacih. Piya ka hngkawasan su sayang da? Prajing ku mtmay 75 hngkawas do. 我38年次的嘛。 Kiya ni, ima ka hangan tama bubu su? Tama mu Wacih Umin. Ya ka. Bubu mu Suking Walis. Suking Walis. Pnaah inu dhiya? Tama mu pnaah Kbayan kiya. Kbayan. Kbayan. Huya ta ksun rmngaw kari kduan? Kbayan? 新白楊，新白楊，新白楊。 新白楊。Bubu su? Rusaw. Rusaw. Ndka tama Biyun ga. Gaga manu him saki. Mntucing su inu ka isu? Miharasi ka yaku. Miharasi. Ya ka 見晴。Tucing ku ka yaku da. Miharasi. 萬榮鄉。我是萬榮鄉見晴村。Pusu bi Kbayan tama mu ga. Ana manu klaun na tama mu ga. Piya ka mnswayi su? Mataru. Duwa su srngaw sayang hug? Duwa, duwa, duwa. Ya ka, ga qmpah inu? Dha qbsuran mu snaw wada mhuqil kana ki da. Ya ka. Ni kingal swayi mu dai yombang laqi kuyuh ha. Wada mhuqil ki uri da. Ya ka. Tru nami bi da ga hini sayang ga. Ya ka. Kingal o gaga Bsngan, Toma kyokay, anu hiya ga, 姬望教會 hiya ga. 胡耀真師母。Sai, kika qbsuran mu. Hiya ka qbsuran bi. Yaku ka tgdha da. Tgtru do gaga 立山 ki da. Sali, Sali. Ga kekong Bunung. Kiya. Kika. Kana 胡耀真師母。 Ga hiya, ga hiya, ga hiya. Wada mhuqil ka Dasi tu ga. Wada mhuqil ki da. Duwa su srngaw ani, ima ka laqi inu ta ga, Dasi ya. Dasi boksi ya. Tru bi da sayang ga hiya ga. Kingal qbsuran bi kuyuh na kekong laqi Sibu suxal hug da rikung da ki. Ya ka. Kika ga na thiyan sayang da. Ya ka. Ga na spuan hi, aji thiyan, ga na spuan mniq ga. Ya. Kingal sapah kiya. Tgdha o Karingku kiya. Ga qmpah manu ini ku kla uri. Ya ka. Ni kingal o gaga daya sapah na ina hnu ga, ina Ciru empu abal upun na. Ya ka. Kiya, kika kingal, tru ni laqi na ga. Ya. Aji niqan kiya de. Wada ungat kiya. Wada mhuqil ka kingal laqi snaw, wada qluli suxal ki na. Kingal duri o wada da dmut hini suxal. Ungat kana, tru bi da hiya uri. Laqi na kuya aji niqan kiya de. Wada ungat ki. Kiya, kika smu wada, wada ddun hnu hini, wada nda cehu hini suxal. Masa. Masa, masa ku law su. Malu bi seejiq, smkuxul hiya. Masa. Malu bi ta niqan na kuxul bi tama mu. Kuxul bi tama mu. Kika laqi niya. Gaga thiyan sayang ima na, Mali. Mali, he. Mali ya. Suxal wa, dduran ku na mtabu nami, rbung ku na pklaan laqi dasi boksi. Mali. Mali. Inu uda ka, qomay da. Inu uda. Ungat hay ka lnglungan. Kiya. Kiya. Laqi su isu o piya da? Tru. Dha snaw, kingal kuyuh. Kingal qbsuran bi o ga hini. Gaga hnu kida, mnda ke hmut 做無業遊民 na qmpah. Asi msi 無業遊民 han. Mnsa 當警衛 suxal han. Nalax mrata ga sayang do, aji na kuxul da. 他不要人家管他。Nu da niqan mngawq pahung hiya do musa da. Iya ga. Kingal 老二 mu o ga Taipei kiya. Ga qmpah Tayhuku kiya ga he. Mndki qnpah mndki. Pha 冷氣. Supu Taiwan, supu Taiwan aji na hiya. Ni kingal laqi kuyuh o nangal Pihang, Sansang. Pihang. Ima kida kira? 小陳 ka ama mu. Pihang, Pihang. Klaun su? Klaun da siya. Iya, iya. Ida ga mrata sayang ama su? Ida ga mrata. Tru laqi na, dha laqi na ga mrata, kingal, dha do. 老大 ni, 老么, 老二 o ga matas, patas ku tasi isa. Kika kingal, 大的是什麼呢，大的是要 軍官吶。 Ama su 小陳 na? 軍官 kida. Maha ga qmpah kida. Kingal ni do, manu su ke. Nu ga, swai balay dha ga. Tuhuy hiya ni. 小陳 ida ga mrata na? Ga mrata na. Laqi na ga mrata duri? Iqa. Ma ga thowlang ka 小陳 na? Manu wa? 士官長啊。 士官吶。 Aya, thowlang kida. Dhuq skla na mrata duri ka laqi na, thowlang kiya kida. Malu bi kana ka laqi na. Napa mu suxal ka laqi na. Aji kiya heko hiya. Napa mu kana o tru ga. Yaku nanak uri o, malax ku matas suxal o, mniq ku 國小 Miharasi ga. Enu balay 國小 Miharasi ga, ini duwa rmngaw kari Truku o. 一講方言馬上 muway ta na, saun ta na psisik benjo ni kmaraw, kmaraw so ki suxal da. Ma su rmngaw kari Truku sa, rmngaw kari Cikuku sa. Awi sa rmngaw kari Cikuku ka. Sknuwan ka mstrung namu ya snaw su? 61年。 61年。 61 hngkawas siida ga. Iqa. Kika mstrung nami hini. Iqa. 1月12號。 Ma su kla bi na. Ma ku ini kla no. Ima ngahan na ka snaw su? Unang Yudaw, Pisaw, 以前那個代表嘛。Pa tama na, Amuy, ya su kla ka Amuy? 林姐，林姐。Ya su kla kiya knsat hini suxal tuhuy bi 文光, ima kiwa? Wada mhuqil hini duri knsat ki ga. Umaw a, yang Beyluh. Aji Beyluh. Nu ga, 廖文光。 Watan mu ga. Ya mniq kida. Kiya. Nuxay Amuy suxal. Wada sniba da Watan mu ga. Kiya, mkla ku, msa mkla ku. Laqi qsuran mu. Haya, qsuran su. Tacu wa. Ma manu mlhlay ta naq hini tga saw kiya. Ni, ida do, kekong ku hini 61年. Kiya do, mniq ku Pista suxal da, 盲校. 61年 ka pnstrngan nami ya msnaw su o? 74年 do, mda nami 車禍 da. Kwanlung hiya ga. Uxay mniq hiya kisya, tunux kisya Kwanlung hiya suxal da. Uxay wada hlun isil ga na snlun da. Mtakur nami hiya. Snaw mu o, 就當天晚上就沒有了。Yaku o, 腦震盪, mgrung ba mu kana hini. Ungat kana gupun mu. 嚴重。 Mstrung haya pah. Anu, tuma ka anu, risaw ni uwa ki ga. Ini qita. Pnspuan nami ya msnaw su, ini su rngaw ana ikay kuxun misu balay msa, aji o hiya rmngaw sunan kuxun misu balay msa? Ini hmut rmngaw hiya. Ini ku rngaw yaku uri, mpahung ku bi ka yaku. Pahung ku balay yaku, ini baka o. Qmpah nami 大理石. Paah malax ku hi do, Pista do, miyah nami qmpah 大理石. Dha nami. Kniwa kmbragan kana ka kukuh mu, knslan mu. Ini baka o, snaw mu. Kiya o. Balay bi kiya. Aji ku rngaw kiya, balay kiya. Quri saw snaw su o, pnspuan namu, dha namu o, manu ka ini su bi shngii hug? Aji o mgut bi lnglungan sunan, knsiyangan snaw su o manu? Knsiyangan na ga. Ini ku hari qita ka knsiyangan na. Quri. Paah hiya dga mkla ku mimah sinaw uri da yaku. Kiya. Eka. Yasa mimah bi sinaw, hbaraw bi lupung na uri qaw, hiya qaw. Saw kalga. Mapa abu nay bi hiya ga. Mnkuyuh. Kiya. Asi ku asal rmngaw ki o, balay kiya. Eka. Manu, ima sapah na uwa, dha sansang haya, uwa namu sansang wa. Iya ta rngaw kida. 過去的，過去式就沒有了。 Manu, mhuqil bi siida da. Manu sa, wada ku mhuqil yaku tmay, pasi su miying snaw nhari sa ni. Manu sa su ga sun mu. Klaun saku yaku wa sun mu. Nasi saku klaun knpahung mu. Klai hi da sun mu. Eka. Kiya ni, mkla rmngaw kari Truku kana da ka laqi su? Aji ka mkla balay. Aji ka mkla hari, mkla bi sayang da. Kana magu mu uri do, 都會念. Mkla smpug kari anu uri da. Mandiki. Kari sesyo. Eka. Suyang Patas. Suyang Patas sesyo ka. Mkla smpug. Eka. 他們都很喜歡, smkuxul bi musa mtmay kyokay kana. Laqi nii wada mrata do, tai miyah msangay o miyah anu, miyah kyokay. Kdrumut bi sun mu o. 要他們 ida asi ka pklaun ka dhiya uri, mhuya hici da. Kiya. Saw rudan, wada ka rudan do, ungat do, ima ka plutut kari ta ita rudan da, ungat do. Kiya, kiya, kiya. Kika stresa bi yaku. Laqi mu na naq ku mdawi kiya. Magu mu ka hnu mdrumut bi ga, balay bi kiya. 這一點我很感謝神。Qrasun balay Utux Baraw ka saw nii dndulan na nii ku meudus. Laqi Siyawsan? Kiya. Kiya. Siyawsan ina hay ki drumut. Ga mrata kiya o. Tenu o miyah nu kida, miyah rehay kida, tenu miyah msangay ga. Msangay ku miyah ku, ina musa rehay mduwa sun mu. Kiya o. Mhuya da, hici ungat rudan do, ungat do, ima ka mha kyokay da. Kimay, ita siya kdaan, ita Truku suxal na mtqdgiyaq ta ni tmsamat ta mniq yama ita, dgiyaq ita ga. Saw quri ssamat mniq dgiyaq o, mkksa dxgal, aji o mskiya baraw, aji o mneudus mniq siyaw yayung ga. Mamanu, duwa su rmngaw sayang? Ana wada rngaw biyun ita mduwa kiya. Bowyak, mirit, pada, rungay, rapit, mandiki, 飛鼠, mandiki. Rapit. Slih sun dha, slih sa nami ana hini, slih. Ni rapit wa msrngaw ki dhiya. Ni kika anu. Saw mkla mha kumay. Kumay saw 熊 qalux ka. Niqan mnangal ita hini suxal. Ima tki, ma tutaw. Kumay ki? Tutaw, tutaw. Ni manu duri. Saw mksa truma dxgal o qowlit ni quyu. Ni ida niqan kiya quyu ga. Quyu shmut ni, quyu shut ni, quyu ida niqan ka yama o. Lala bi kiya o. Ana manu saw smisu ga. Hmuya ni mkla ku saw nii rmngaw o, nadas ku na mgsbu. Buruq hi suxal tama mu. Ngal ku na yasa mbrax bi hiyi mu uri. Ndka su snaw isu sun ku na. Padi bi mbrax bi hiyi mu. Aji 簡單, aji ku isu anu ka ni. Hmut saw mkbling rmngaw. Nasi su bi snaw ka isu, nami su yama ka jiyax sa. Musa nami maduk. Ya. Aji hiya. Maduk, maduk, mgsbu. Tama mu ka smbu. Isu smbu, mirit. Aji haw, mandiki. Rapit, rungay, miyah nami do sapah nami, musa nami, mniq nami anu hiya. 水璉, Buruq. Ka Buruq, mniq hi tama. Rahuq na nii ga su srngaw sayang mkksa dxgal o, mskiya ga? Mskiya o, qbhni, cyaqung. Mandiki, saw lala bi 顏色 na, glaqung. Glaqung. Ni